Le 22, le 23, le 24 Oktob, lepep Seselwa ti fer en desizyon pour swazir en nouvo gouvernman. Sa i fer ki Msye Faure, ki sa letan ti Prezidan, ti bezwen sed laplas pour nouvo Prezidan, Msye Wavel Ramkalawan. E ozordi, 2 semenn apre, nou koz avek Msye Faure. Msye Faure, mersi bokou pour fer sa letan pour Tele Sesel. Bonzour, Clive. 2 semenn la, ou pa'n donn okenn interview avek medya petet sa bann letan. En pti pe ou reaksyon inisyal apre ki ou ti perdi eleksyon? Konnen, mon'n pran li de fason. Mon'n debout pour mwan rod sipor lepep, pour kapab siport mwan, pour mwan kontinyen fer travay pour Sesel. E mon dezapwente, mon pa'n reisi fer sa. Me an menm tan, mon realis, mon pragmatik, e mon dir, be sa se volonte lepep Seselwa. Lepep in fer son desizyon, e mon bezwen respekte swa e desizyon lepep Seselwa. Ti annan bokou lemosyon, Msye Faure, espesyalman zour lanons. En pti pe ou menm ou, ki ti pe pase dan ou lespri? Ou konnen, i pa bann keksoz ki ou kapab dekrir. I pa bann lemosyon ki ou war li toultan. Me dan mon travay konman Prezidan, mon'n fer fas avek en kantite bon nouvel, move nouvel. Me sa enn la, ou pa kapab eksprim ou. Me o fon, mon dir, mon'n donn tou pour pei. E mon ti anvi kontinyen donn tou pour pei, me mon bezwen respekte desizyon lepep. E mon annan en gran respe pour desizyon ki lepep in pran. E mon ankor konvenki ki lafason ki mon'n kondwir mon lekor, zour ki lanons ofisyel ti ganny dir, i enn ki mon'n fer li byen, mon'n fer li dan lentere lademokrasi e dan lentere Sesel. Petet si nou retourn sa zour, mon pou koz le 25 la, Msye Faure, le 25 Oktob, ki ti moman ki ou ti'n realize pour dir, menm avan lanons rezilta, ki petet ou pe perdi sa eleksyon? Ki ti moman ki ti'n petet asiz dan ou lespri la pour dir, be, OK, this is done now? Ti annan en moman? I annan en moman. I annan en moman ler bann trwa, kat rezilta in konmans antre. E mon ti realize ki rezilta pa pou vin dan mon faver. E la ou ti lev telefonn pour call Msye Ramkalawan? Mon ti telefonn Msye Ramkalawan apre ki tou rezilta ti antre. E an menm tan, mon ti koz ek li pour nou kapab rankontre. E nou ti fer nou premye rankont son Lendi, 1 er 30 apremidi. Ou menm ou prezan la, ler ou fer en refleksyon, kwa ki ou krwar pa'n al byen dan sa eleksyon pour ou, ouswa dan sa 4 an, ki ou pa'n kapab ranport sa eleksyon? Mon krwar pou annan en kantite lanaliz ki bann parti politik bezwen fer, e sirtou United Seychelles bezwen fer. Me enn bann keksoz ki mwan, mon konklizyon, i enn ki en konklizyon senser. E petet sa ki mon pou dir, pou annan bokou dimoun pou fer lanaliz lo la, komanter lo la. Sa eleksyon pa ti enn kot dimoun ti pe regard mon rikord travay. I pa'n en eleksyon ki zot in regard mon performans. Mwan, mon'n vin sa dimoun ki'n pran en rezilta eleksyon avek fardo lepase. Nou parti in o pouvwar pandan 43 an. E mwan, mon'n prezidan pandan 4 an. E menm si mon'n dir ek bann dimoun, mon prezidan pandan 4 an, dimoun in war mwan konman enn bann dimoun ki'n form parti parti SPPF, Parti Lepep, e ozordi United Seychelles. Sa i tre normal. Donk, ki dimoun anvi? Dimoun anvi en sanzman. Donk, e sa lanvi sanzman, i pa'n zis vin le 22, le 23 ek le 25 Oktob. In en prosesis o fil, mon kapab dir, sa dernyen 2 deseni. In vin pti a pti. E son moman in vini, me selman in vin en moman kot mwan mon'n debout e montre ki i annan serten valer ki en dimoun parey mwan ki siport prensip United Seychelles i annan. Donk, mon lakontantman se ki i annan 28000 dimoun ki'n vot pour mwan e ki'n regard sa dimoun e sa bann valer ki mon annan, i sanmenm sa bann valer ki bann valer pour lefitir. Ou konnen, Clive, petet mon ti devret ne ankor dan 50 an. Mon natir, mon kalite. Petet mon demann mon lekor, ler mon fer refleksyon ek Bondye, si mon pa'n vin tro boner dan sa monn, petet mon sa dimoun ki devret en lot moman. Petet i pa sa moman. Me petet i en semen pour kapab enspir bann zenn ki pe monte. Kalite dimoun ki nou bezwen, valer ki dan sa bann dimoun. E mon remersye mon manman ek mon papa pour kapab enkilke dan mwan bann valer. E sa bann valer, sanmenm sa ki mon pou kontinyen fer travay avek sa zenn zenerasyon ki pe monte. Akoz alafen di zour, i sa kalite ki nou bezwen dan en sosyete imen, en sosyete ki tret dimoun avek dinyite. E nou kapab antre dan politik pour kapab fer sa ki byen. Nou kapab antre dan politik pour nou kapab fer sa ki nou apel an Angle the public good. Nou kapab fer li. Me malerezman, ou ganny antrennen, i annan plizyer keksoz ki arive dan politik, i annan kantite bann fot dan lepase, e pa tou dimoun ki annan ler, i annan letan pour kapab triye, pour dir non, non, sa i moman pour nou swazir tel dimoun. Me pour reponn ou, sanzman in arive, mazorite dimoun anvi en sanzman, e la nou'n ganny en sanzman. I annan plizyer keksoz mon anvi tous lo la, sa ki ou'n dir dan sa enn repons la, ou'n koz lo sa fardo koudeta ki ou'n bezwen anmennen. Eski, mon pral direkteman lo TRNUC, ou ki ti assent pour sa lalwa, pour set li up, ler i ete la, eski in vin en regre lo ou leker la? Mon pa regrete. Mon pa regret ditou. Mon'n ganny bokou dimoun ki demann mwan sa kestyon. Mon pa regrete. E mon pa regret nonpli desizyon pli difisil ki mon'n pran dan mon prezidans. E mon'n pran sa desizyon mon tousel. Souvandfwa dimoun demann mwan, be eski ou ti konsilte okenn ou predeseser lo sa desizyon? E mon ti dir non. Mon ti pran en desizyon pour mon kapab bouz sa pei an avan. Akoz mon ti realize pour bokou letan, nou'n viv, in enn bann rezon ki'n diviz nou pep. Donk mon ti anvi aboli 5 Zen konman en konze piblik. E mon ti pran sa desizyon mon tousel, mon responsab pour sa desizyon, mon pa regret sa desizyon, mon ti pran li dan lentere Sesel, mon ti pran li dan lentere nouvo zenerasyon, akoz mon ti anvi ki nouvo zenerasyon i swiv en semen ki pa sa enn ki mon'n swiv. E mon pa regret ditou, me son lefe in enpakte lo sa lazenes. Me nou ava, lepep Seselwa i ava kapab, avek letan, sirmont sa paz e kontinyen konstri en nouvo Sesel pour nou. Zis pour nou clear, Msye Faure, koudeta, ki ti ou lenplikasyon dan koudeta? Ki laz ou ti annan, ki ou ti pe fer? Mon toultan dir, mon ti annan 15 an. Mon ti annan 15 an. Me pandan 4 an, mon ganny blanmen pour en kantite keksoz. Mon ti annan 15 an. E mon retourn Sesel, annefe, an Septanm 1985, ki mon retourn Sesel. Apre ki mon'n al sorti letid. Me bann keksoz ki'n pase an 77 an montan, zot in met sa lo mon ledo. Mon anmenn en lakrwa. Me se en nouvo zenerasyon ki'n anmenn sa lakrwa, ki'n anvi fer bann keksoz ki byen, ki drwat pour son pei, pour son pep. Me malerezman, pa tou dimoun ki'n krwar sa ki mon pe fer. E mon'n ganny pini pour sa. Mon aksepte sa. Napa problenm. Petet mon'n ganny swazir pour mon anmenn sa lakrwa. E mon'n fer li. E nou kapab aprezan bouz pli devan. Annou koz 4 an pase. 4 an pase, ler Msye Michel i dir koumsa, i pa pe ni kapab debout ankor, i pa pe ni kapab kontinyen sa travay, i donn ou sa latas prezan la. Eski ti en desizyon ki ti fasil pour ou, given ki parey ou'n koz lo la, sa fardo ki ou'n bezwen anmennen, i ti fasil pour pran sa desizyon? Mon ti debout akote Prezidan Michel pour premye fwa, konman son running mate, an 2006. Mon ti debout dezyenm fwa akote li, 2011. E trwazyenm fwa, mon ti debout akote li, 2015. E zot ti pe prepar mwan. Parti ti pe prepar mwan. E mwan, mon ti pe pran mon letan pour mon kapab osi mazin ki mannyer pour mon kapab prepar mon lekor. Me son desizyon ti vin apre ki rezilta eleksyon Lasanble, ki i ti pran en desizyon pour li kapab pa kontinyen. E mon ti erit en sitiasyon ki i pa'n erite avan. Donk, mon ti vreman sef egzekitif, me pour travay avek en Lasanble ki pour lapremyer fwa dan listwar, i ganny kontrole par lopozisyon. E ti annan plizyer desizyon ki mon ti bezwen fer. Me an menm tan, kontinyen gouvern pei dan en klima lape, trankilite e stabilite. E la nou war en sitiasyon kot legzekitif ensi ki Lasanble i menm parti ki pe kontrole, e nou war Lasanble osi, zot annan zot en mazorite plis ki de tyer. Ou konman former LGB de Lasanble Nasyonal, e menm konman Prezidan, ou parkour politik, ki mannyer ou pou fer sa analiz la, ki danze ouswa ki benefis ki sa i vin avek? Mon krwar nou annan en presedans. An 1993, ler mon ti dan Lasanble, nou ti annan nou en super majority. Ti annan zis sis manm dan lopozisyon. E ti annan zis en dimoun ki ti ganny elekte, e sa se Christopher Gill. An 98, SPPF ti fer en viktwar landslide. Prezidan René ti ganny li plis ki 66%. An 2007, SNP ti ganny li set sit direkteman. Donk, ziska 2007, Parti Lepep in toultan en parti ki pli for. Donk, ler ou gard bann rezilta, nou'n sanz en pe la. Sa ki ou war dan Lasanble, i preski parey 2007. OK? Me son diferans, se en lot parti. Me son konteks politik osi in sanze. Akoz nou nepli 93, nou lannen 2000. Lannen 2000, matirite nou sistenm politik in pli mir. Nou'n batir bann lenstitisyon. Mon'n ede kree bann lenstitisyon. E nou annan sa ki mon apel the fourth pillar, zournalizm, mon priye ki zot reste for konman bann zournalis, konman medya, pour zot osi fer sa travay lo gouvernman. Pour pa ezite demann bann kestyon difisil, pour nou kapab assess laverite, pour nou kapab enform e edik lepep. Donk, si tou sa bann zafer i reste, nou pou kapab gard nou demokrasi vivan e vibre. Mon ti ganny sans ekout ou, mon ti la, ler ou ti pe fer ou diskour reaksyon apre rezilta, ou ti mansyonnen keksoz detrwa fwa, Danny pa pou kit Sesel, Danny pou la pour Sesel. Eski ou santi ou poudir ou'n ganny trair par serten ansyen politisyen ki ou'n travay avek, ou'n debout akote dan ou parkour politik? Mon krwar zot in fer ditor zot prop parti. Mwan en senp endividi mwan. E nou'n ganny enstri. E nou'n ganny enkilke konman politisyen, se ki zanmen ou fer ou prop parti ditor. E zot in swazir pour fer parti ditor. E mon pa la pour mwan koz lo okenn dimoun. Mon la pour mwan koz lo bann prensip e lafason fer keksoz. E souvandfwa en dimoun i vini, i dir, regarde, mon ti a kontan kit parti. I ale trankilman e i fer sa ki anvi li. Olye ki ou ankor la e ou fer bann kalite keksoz. E mon krwar i bann keksoz ki nou'n aprann nou. E i ti pou mil fwa ou vini e ou dir ek sa parti, regarde, i annan tel keksoz, tel keksoz ki mal, mon kont, mon bouze. Napa problenm. Pli boner ou'n koz lo bann desizyon difisil ki ou'n bezwen pran konman prezidan pandan sa parkour, pandan ou letan 4 an ki ou'n dan lofis, petet enn bann desizyon pli difisil menm ki ou mazinen ou'n bezwen pran? Non, desizyon pour aboli 5 Zen ti enn bann desizyon pli difisil ki mon ti pran. Akoz mon ti fek vin prezidan. Fek vin prezidan. E ti mon premye lanons, mon swe pour nouvo lannen 2017. E mon ti pran sa desizyon lo mon menm. Sa ti enn bann desizyon pli difisil. E lot desizyon difisil ki mon ti pran, mon ti pran li zis apre ki nou ti ganny nou premye ka COVID le 14 Mars, pour mwan met an plas bann nouvo sipor. E sa desizyon, mon krwar, ti enn ki ti difisil. E mon ti anvi al pli lwen ki bann eksper ekonomik ti'n advise mwan. Donk, mon ti pran sa desizyon. Ti en desizyon difisil, me mon pa regrete, akoz mon'n kapab tir bokou dimoun. Si mon pa ti pran sa bann desizyon, Sesel pa ti pou kot nou ete la ozordi. Avek letan, mon krwar pep Seselwa i ava mazin mwan pour sa bann desizyon ki mon'n pran. Ki pli gran sakrifis ki ou'n bezwen war ou pe fer konman prezidan? Konnen, ler ou dan leadership, i annan en kantite sakrifis ki ou bezwen pran. Annan bann sakrifis familyal. Lo kote fanmir, mon'n fer kantite sakrifis. Sa i bann sakrifis ki mon'n bezwen fer pour pei. Me parey mon'n dir, depi Mars 1998, mon en manm dan Cabinet. Savedir sa lannen i fer mwan 22 an. 22 an ki mon dan Cabinet. E mon dernyen zanfan in grandi ler mon dan Cabinet. E mon ti ava voudre mon ti'n pas bokou plis letan avek mon bann zanfan. Sa i en sakrifis personnel, en swa ki mon'n swazir. Me zot konpran mwan. La ki mon nepli prezidan, mon pou fer mannyer pour mwan catch up avek letan. Avan ki nou bouz en pti pe dan lefitir, ou travay ki ou pe al fer, mon anvi petet adres en size ki bokou dimoun pe wonder. Ler ou ti fer sa lanons dan PPB, sa 50 milyon dolar ki'n al pour SMB. Eski ou pe mentenir sa pozisyon, swa kwa ki'n fer ou dir sa, sa letan, Msye Faure, ki bokou dimoun la i paret en pe dan dout lo la? Non, mon kontan ou demann mwan sa kestyon. Ler sa larzan ti antre dan gouvernman apre ale, mon ti Minis pour Ledikasyon mwan. Ti lannen 2002. Mon ti Minis pour Ledikasyon. Mon pa ti Minis Finans, mwan. Ler mon ti fer sa PPB, Prezidan Michel, ki ti Minis pour Finans, mon ti demann li leksplikasyon lo la. Akoz mwan mon pa ti la. Mon pa ti dan Finans, mwan. Mon ti Minis pour Ledikasyon. Mon ti demann li e i ti dir mwan egzakteman sa, e mon dir, be, si sa i lenformasyon ki ou annan, i enportan ki dan en kanpanny politik, akoz mwan, lafason mon kontan koz keksoz ki drwat, mon pou al avek sa lenformasyon. E se pour sela, bann premye desizyon ki mon ti pran, Clive, ler mon ti vin Prezidan, mon ti dir, sa zafer 50 milyon, sa bann lotorite zwenn ansanm. Ombudsman, Oditer Zeneral, sa ki ansarz Anti-Corruption, zwenn ansanm e regarde ki mannyer zot kapab deal avek. E finalman, zot in dir, OK, sa dosye pou ganny dealt with par Anti-Corruption. Mon pa ti ezite, mwan. E mon krwar i enportan ki gouvernman, ladministrasyon aktyel, i kontinyen donn sipor Madanm De Silva, pour li kapab, pour ki lepep Seselwa i ganny the full truth. E si zanmen mon ti resevwar the wrong information, ki Prezidan Michel ti donn mwan, mon ava dir, regarde, I got the wrong information. Ou krwar ou'n gannyen the wrong information? La, mwan, sa ki mon pe dir, se ki Prezidan Michel was Minister for Finance at the time. E ler en Minis Finans i vini, i donn ou lenformasyon, wi, mon pa ti dan finans, mwan. OK? Mwan, mon ti vin Minis Finans an 2007, Out 2007. 2002, mon ti Ledikasyon. Konpran? So, mon krwar sak bann keksoz, sak bann staz, i ava sorti. E i enportan ki dimoun ki konn sa bann zafer i vin devan, i vin eksplike. Akoz mwan, mon'n vin en mesaze. Mon'n anmenn en mesaz baze lo en, sorti kot en lotorite ki'n donn sa lenformasyon. Msye Faure, prezan, annou al en pti pe lo aktyel prezan la. Eski ou en dimoun ki pou reste dan politik? Bokou dimoun, sa 28000 dimoun pe demande si Msye Faure pou abandonn zot, ki pou arive la? Eski ou pou en dimoun ki pou reste dan politik Sesel? Non, premyerman, mon ti a kontan remersye sa 28000 dimoun ki met zot konfyans dan mwan e United Seychelles. Mon remersye zot bokou pour sa sipor. Mon ankor zenn, mon annan 58 an. Mon pa ankor deside ki pou arive pli tar. Me selman mon la, mwan. Mon la, e mon pou ankor la pour siport bann prensip nou parti. Me parey mon'n deza dir, mon krwar moman in arive pour ki nou annan nou en nouvo zenerasyon bann dimoun ki kapab vin alatet parti. E mon pou donn mon letan pour mon kapab prepar bann nouvo zenn, nouvo dimoun, avek nouvo lide. Tou sa bann leksperyans ki mon'n gannyen, mon ti a kontan partaz avek bann dimoun dan kominote bokou plis. Ki sa vedir sa? Eski ou pou al pran sa rol dirizan United Seychelles, kwa? United Seychelles i annan son konstitisyon. E zot bezwen desid bann next step, zot pe fer bann lanaliz, ensidswit. Mon pou ganny sans diskit avek zot, ki rol zot ti a kontan mon kontinyen annan. Me selman, konman en prezidan, mon'n fer bokou pour Sesel. Mon'n donn tou pour Sesel. E la mon ansyen sef deta. E mon ti a kontan kontinyen mon travay konman ansyen sef deta pour ed Sesel. Sa i mon premye priyorite ki mon annan. OK. Zisteman, lo sa rol, ou konnen, si mon analiz en pti pe mwan osi, pandan kanpanny, menm mon war bann kritik, sirtou bann siporter pe dir, dan kanpanny ti annan Danny out, sed laplas. Me la selman nou war ou ganny anvoye lanmen pour dir, be vini, vin zwenn gouvernman, donn nou en koudmen, ou a reprezant gouvernman aletranze, en pti pe ou menm ou lo la. Ki ou panse ou? Well, mon krwar politik i politik. E realite lavi, diferan realite lavi. E ler ou ganny responsabilite pour diriz en pei, ou nepli kapab fer politik. Akoz ou responsabilite ek ou rol i sanze. E lefe ki Prezidan Ramkalawan in koz lo mon travay, in remersi mwan, mon'n aksepte son bann parol lo mon travay. Akoz se egzakteman sa ki mon'n fer. Mon'n travay pour pei. E ler in demann mwan pour donn en koudmen, e mwan, mon'n diskit avek li. Premye keksoz ki nou'n tonm dakor lo la, se ki anmezir ki nou demokrasi i evolye, nou bezwen met bokou lanfaz lo respe bann lenstitisyon. E dan mon prezidans, mon pa'n ganny sa sipor. Mon prezidans in ganny atake left, right and center. E pour mwan, laprezidans se en senbol. I pa kestyon lekel ki lo laprezidans, me the highest office bezwen ganny respe. Sa zanfan ki dan lekol, ou bezwen montre li ki mannyer ou respe the highest office. Toultan sa. Nou kapab kritik politik ki fer, me fodre pa nou perdi respe pour prezidan. Mwan, mon'n pas atraver sa. E mwan, mon ti a kontan e nou tonm dakor ki nou pou kree en lofis for the former president. Akoz konman en prezidan, ou annan trwa sapo. Ou Commander in Chief, ou ansarz legzekitif, apre ou en sef deta. En sef deta ki pa lao zidisyer e ou pa lao Speaker Lasanble. E ou merit tou sa sipor. Donk sa lofis pou ganny kree e i a permet mwan kontinyen fer mon travay pour Sesel. E ler mon dir kontinyen fer mon travay pour Sesel, se travay kot mon krwar i annan bann risk. Akoz dan risk ou annan low risk, mwayen e high risk. E ozordi, konman en pei, bann high risk i sa ki afekte pei. I pa en kestyon sa ki afekte gouvernman. Akoz i pa mon lentansyon mwan pour mwan dir Prezidan Ramkalawan ki pou fer. Mon pa pou undermine son travay. Parey nou dir an Kreol, mon pou les li travay. Akoz li ki'n ganny elekte pandan sa 5 an, e se li ki bezwen pran desizyon. Me selman si mon santi ki pei bezwen advice akoz i enportan pour evit en risk enportan, mon pou annan lobligasyon moral akoz mon'n dan sa pozisyon. Donk i enportan ki dimoun osi i ganny edike, i konpran dan ki staz nou'n ete, ki letap nou'n ete. Donk mwan, mon pou ed Sesel, mon pou travay pour ed Sesel. Dezyenmman, mon pou ed Leta Sesel. Akoz Leta Sesel pou toultan en Leta Sesel. Gouvernman i sanze, me Leta Sesel. Par egzanp, si, parey in dir, i ganny lenvitasyon konman sef deta pour li reprezant Leta Sesel, e i pa kapab, e mwan mon disponib, mon kapab reprezant Leta Sesel. Okenn area spesifik petet ki ou anvi konsantre lo la, par egzanp lanvironnman, ledikasyon, given ki ou'n Minis pour Ledikasyon, okenn area spesifik ki ou anvi met latansyon lo la? Mwan, ler mon dir ed Sesel ozordi, nou pli gran danze kot i vini, i vin avek bann politik ek polisi enternasyonal lo lanvironnman. E mon'n reprezant en lavwa for dan Commonwealth e lo nivo kontinan Lafrik. E menm mon lavwa in tre for dan Nasyon Zini. Mon krwar i annan bann dosye enportan lo lanvironnman ki mon krwar lemonn bezwen kontinyen, nou bezwen kontinyen fer sa advocacy. I annan size losean. Donk, si zanmen mon santi i annan okenn size mazer ki afekte sa Sesel ki mon'n toultan dir i pli gran ki nou tou, vwala kot mon war mon kontribisyon. Mon pa anvi pran bokou letan, me selman i annan bokou keksoz ki ou pe dir la ki mon ti a kontan tous lo la. Zis sanzman. Pli boner ou'n mansyonn sanzman. Bokou dimoun ti pe rod sanzman dan pei. Eski ou krwar i zistifyab sa sanzman ki zot ti pe rode, espesyalman dan ou letan ki ou'n la sa 4 an? Konnen, Clive, sa 4 an la, mon'n anmenn sanzman mwan. Konman en dimoun, e bann dimoun ki pe ekout mwan, zot konnen ki pandan 4 an mon'n anmenn sanzman. Me sa sanzman i pa sa sanzman ki zot, zot anvi. Zot sanzman se ki, Danny, ou bezwen sorti. Ou parti ki'n o pouvwar pandan 43 an i bezwen sorti. Savedir set en sanzman dimoun dan sa parti. Me sa striktir, sa sistenm, ou pa kapab zis sanz li sa. Akoz sa sistenm i reflekte Konstitisyon nou pei. Ler dimoun i dir pou al sanz sistenm, sa sistenm i sorti dan Konstitisyon. A, ou a dir mwan ou a sanz selman polisi, ou pou sanz polisi. Sa napa problenm. Napa problenm. Donk, zot anvi sa sanzman. Tir Danny. Napa problenm. Lavi kontinyen. Lavi pour nou tou kontinyen. E nou tou nou ava aprann ki savedir sanzman, en lot kalite sanzman. Imen, imen. Natir imen, imen. E fodre i annan keksoz pour pase pour kapab konpran. Akoz nou'n koz telman lo tou le de kote. Be mon krwar sanzman in arive, la nou a kapab koz lo sa kalite sanzman. I fer 2 semenn la ki Msye Ramkalawan i pran lofis, en semenn ki'n ganny son Konsey Minis, en pti pe ou menm ou, i tro boner pour nou koz en pti pe lo kwa ki ou pe vwar la, ouswa ou kapab fer analiz boner la lo kwa ki pe pase Sesel? Non, premye keksoz se nou, mon krwar ki nou devret koz lo la, nou'n bezwen kapab koz lo ki mannyer nou'n fer sa transfer pouvwar. Nou'n fer sa transfer pouvwar, e mwan ek li nou'n travay pour ki nou kapab annan en peaceful transfer pouvwar, ganny fer dan trankilite, in vin en model pour lemonn, ki mon tre kontan ki mannyer nou'n kapab fer li byen, ziska ler in swazir son nouvo ladministrasyon. E mon krwar, pou annan en kantite lanaliz lo son travay, par bann lenstitisyon, ensidswit. Me mwan konman en ansyen Prezidan, mon pa pou koz lo bann desizyon ki'n fer, akoz mon pou respe son lofis. Okenn konsey petet ki ou ti pou donn Msye Ramkalawan a sa pwen la? Ou'n 4 an la, li fek vini, 2 semenn, okenn konsey ki ou ti pou kapab, ouswa ki ou'n donn li deza, nou pa konnen si ou'n fini donn li sa konsey, si zot in koze, ki premye keksoz ki ou ti pou dir avek Prezidan Ramkalawan la? Non, konman ou konnen, Prezidan Ramkalawan, nou ti rankontre an 93, ler i ti en manm Lasanble, konmsi nou karyer politik in konmans dan menm lenstitisyon. So, nou konn kanmarad. E nou'n fer parkour politik ansanm. E mwan, si ou regard mwan, petet mon le sel dimoun dan Sesel aktyelman ki'n dan Lasanble, in vin minis, in vin minis dezinyen, in vin VP, in vin prezidan. En parkour 22 an. 22 an leksperyans. Pa'n fasil, leksperyans. Donk, si en dimoun avek sa leksperyans, an prive, an tou konfidansyalite, i dir avek son koleg, vwala senserman ki mon ti a donn ou, i reste prive. E mon krwar sa i normal, me mon swet li bokou kouraz, akoz lofis en prezidan, i pa en keksoz ki fasil. E sirtou la ozordi, dan konzonktir politik e ekonomik lemonn, nou sitiasyon i vin pli difisil. Pou annan bokou plis desizyon tough ki Prezidan Ramkalawan bezwen pran dan de trwa semenn ki devan li. Nou war parey Moris, menm si en demokrasi pa parey Sesel, me selman nou war enn ler, prezidan i vini, en kou li dan lopozisyon, apre i retourn ankor prezidan. Eski ou annan okenn lanbisyon dan lefitir pou ever retourn konman prezidan Sesel? Clive, mon fek sorti 2 semenn. Les mwan poze, poz latet. Les bann politisyen fer zot politik. Les mwan fer parey ou, obzerve, analize. E nou a reponn sa kestyon a en lot moman. Mon disponib pou mon donn plis interview lo plis size. Me selman pou le moman la, mon pe pran en break apre 22 an ki mon'n dan gouvernman. Sa break la, mon pa konnen si mon pe servi byen sa lenformasyon ki nou'n vwar, ou relasyon romantik in vin piblik la sa pwen. Eski ou pou kapab fer en komanter lo la, petet pa gran detay? Non, mon ti a kontan. Mon ti a kontan. Sa en lot sakrifis ki mon'n fer. Akoz mon'n dir mon pou dedye mon lavi pou Leta Sesel, pou pei, ki mon'n fer, mon'n reste senser. Me selman la mon'n deside pou mon viv mon lavi avek en dimoun. E mon kontan, mon feel happy. Pli boner, ou ti'n mansyonn medya. Eski ou santi poudir medya in defavoritiz ou pandan ou parkour 4 an, en pti pe lo fason ki ou'n diriz pei? Medya in pli ouver, in kritik ou bokou. Ki ou lemosyon anver medya, ouswa ki ou santiman anver medya? Konnen, mon'n devlop en relasyon ekstraordiner avek medya. E zanmen dan okenn moman dan nou devlopman, dan nou evolisyon konman en demokrasi, bann zournalis in ganny otan respe parey mwan mon'n donn zot. E mon ti a voudre ki sa i kontinyen. Me mon anvi vwar ki nou bann zournalis i al par lao sa. Zot annan bann limitasyon, e mon krwar nou bezwen kontinyen fer tou. E fodre pa okenn nou, dan okenn pozisyon, nou sey touf bann zournalis. I pa pou bon pou demokrasi. E mon krwar i enportan ki nou kontinyen fer sa. I annan en moman osi ki mon santi ki serten lenstitisyon pa'n vreman egzers zot rol konmilfo. E mon krwar i annan en gran distenksyon ant pas en lenformasyon e edike. E mon ti ekspekte bokou plis progranm edikasyonnel lo serten medya dan pei, ki sa pa'n fer. E mon krwar, mon priye ki nou devret retourn lo ledikasyon, bann bon progranm ledikasyon, e menm bann nouvel osi, fer sir ki bann nouvel i konpreansiv. Evite al lo semen, interview de trwa dimoun, e nou krwar ki sa i lenformasyon zeneral. Mon krwar nou bezwen arete pran bann larout fasil pou kapab ganny lenformasyon. Nou bezwen realize nou en lenstitisyon Leta. E sirtou bann lorganizasyon ki ganny peye par taxpayers' money, bokou plis zefor i bezwen ganny fer. Mon'n santi en moman sa. E mon krwar dan sa politik ki nou ete la ozordi, fodre zot fer en depar. E vreman zot bezwen reste fidel avek Konstitisyon ek Lalwa ki gouvern zot lotorite. Dernyen de kestyon konklizyon, okenn regre? Non. Mon napa okenn regre. Mon'n travay byen pour pei. Tou desizyon ki mon'n pran, mon'n pran li pour dibyen Sesel. Si annan serten dosye ki mon'n bezwen pran desizyon, ki annan en laspe rezourd en problenm dinyite imen, mon'n fer li. Mon sel petet regre, se ki mon ti devret annan bokou plis letan pour mon kapab met mwan a dispozisyon dimoun. Me sa se natir travay. Bokou, bokou plis dimoun ti anvi war mwan, me mon pa'n kapab akoz natir mon travay. Me mon napa okenn regre. Mon'n servi Sesel avek tou mon kouraz. E parey ler mon ti pret serman le 16 Oktob, mon ti fer li avek tou mon labilite. E mon en serviter. E se pep Seselwa ki ti anploy mwan. Mesaz pour lepep Seselwa? Non, mon mesaz i en mesaz ki nou bezwen kontinyen annan lape e trankilite dan pei. Nou bezwen fer sir ki lape i pa vin en keksoz ki afekte nou demokrasi. Mon krwar, mon pe koz lo en lape ki baze lo en respe mityel, ki nou bezwen en lape. Mon pe koz demokrasi, lo sanzman, largiman, diskisyon, san ki nou menas lape. Ler ou konman en zournalis, ou demann en politisyen en kestyon for, i pa vedir ki ou anvi afekte sa lape ou. Ou pe fer li akoz nou pe viv dan en klima lape, me ou anvi promouvwar sa demokrasi. So, mon anvi kontinyen dan Sesel ki nou annan sa lape, sa larmoni, sa tolerans, me pli gran enportan, sa respe mityel ki nou bezwen annan pour enn a lot. Msye Faure, mersi bokou. Ti en plezir petet pour ganny en pti pe en antretyen avek ou, en pti pe lo ki mannyer keksoz pe ale la, espesyalman 2 semenn apre eleksyon. Okenn dernyen keksoz ou anvi dir? Non, Clive, mon tre kontan ki ou'n fer letan pour kapab interview mwan. E mon ti a kontan swet tou de bon Télé Sesel, kontinyen fer en bon travay. E mon krwar pep Seselwa pour war sa travay ki zot pe fer, kontinyen anmenn laverite, kontinyen fer bann progranm, tou kalite progranm ki zot pe fer, pour kapab ranforsi e osi ogmant nou konesans lo tou bann size ki konsern nou pei. Mersi bokou, Msye Faure. E vwala, se avek sa ki nou termin progranm ozordi. Mon zis rapel ou ki nou ti pe koz avek ansyen Prezidan Sesel, Msye Danny Faure. Mersi bokou, a la prosenn fwa.